Ese poruru ieri na tepesera op. Enne teura upwe punueni aweni nanuna, ono firin inom. Pakke death. Enemi tiweni nemi tamouti kauna ma io asamin nouna peiti kemi. Aufen maurato iten iwan name an address pwe pwongan upwe punueni. Ameremi kaukan na peitia. Justin sena peitina tiweni na nefesem. Ei, ina, ina niwe fesem posengan niwe. Kauchukuaum, mout kauchukuaum ngeina kesewe chena room. Ke boru mout kau kurak. Ennet nani tininan eura upwe fenga, Ono tipa pei. Upwe sinei tiweni na efefetan inan. Ono feinom. Ono feinom, ke efefetan inom, unana tiwen inom. Tus, ready, meche resini chok, ready, ready, na tese me pwe na tina nina pwe cheno re. Pwarina. Efesem. Ina chok, ina chok meche resini, ready, na pwe na tina nina pwe cheno re. Ia sau kerena fan ningene iwe tiweni na. Oro tiweni na. Use nomongonuk ina pwe kese wewe na tiweni no. Iwe ina ne buka sanga buba kepwene busin. Use nomongonuk, oro tiwen inom neina, kerongoro, oro firin inom ne uwesu. Use nomongonuk. Mone ne firin inom neina, oro tiwen inom. Jasme, jasme. Ewa? Oro mone ne firin inom neina nge ore ne kukuna use nomongonuk ina pwe kese wewe. Tus? Tus, kese wewe si pwuneri, meni na pwata se urus paita mi nena, ne seni kos kudaida ese no, kese no mongeni. Use no mongeni, use no mongeni, ei, ei, ukeran. Ukeran sineni meseme, sangeone meseme seni chok efe founui. Oro firin inom, nare kese. Firin inom. Iwe ni na keri ato ia ewa kunare iwe kese wewe. Ara wene tipa beni nani nom. Be onna kese wewe. Ei, turu sewa miro ruketin non pageri ro gera efisata on kese kuna. Keto charwa. Turu sewa miro ruketin non pageri ro gera efisata on kese kuna. Oro firin inom. Nei na oro firin inom nge ore keri kuku wewe nga obu. Awo kare ni fiti metara kechara spanking eri pageri ro bara ni witiri ro. Paicheke, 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 teri, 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 ma. Oro ni witiri ro pira ke kapasa puri iro weri chaka weri sane sowa om. Oro tei ro, oro weri, ere seni ire, iro, iro muwe. Kero, oro ni witiri ro pira ke to.